कहो प्रभुलाल जी, हुकलो कई भाव दई रहा है? अरे भाई गट्टू, हुकलो यो एक 3000 रुपया ट्राली में भर दूं हूं थारे। ट्राली लिया, लगाई दे, यो डेढ़ ट्राली हुकलो है। अरे काको सा, रेवा तो दो, 3000 रुपया ट्राली कई वे दादा, 3000 रुपया ट्राली कई माने हुकलो नी देखियो कई? अरे हुकलो तो देखियो रे थने, पर असो नी देखियो वेगा। देखी ले, सांधियारी को समकीरो है हुकलो। आंखा करमणी ही जाणी हुकलाड़ी देखो तो परिवार में तो। तो प्रभुलाल जी, कतरा वीघा रो हुकलो है यो? यो के, यो तो 3.5 वीघा खेत है, पर अणे सारी मान दू तो कई दिक्कत कोनी। दो ट्राली मतवारी भरा, पतरा बरूबर। लई ले तू तो 6000 रुपया दे दी तो ट्रालिया भर ले ना, वंसे उ सब मारो। दो ट्रालिया पतरा बरूबर गुंदी ने भर लीजे। अरे दादा प्रभुलाल जी, हिसाब से पया बताई दो माए। अरे माने भी हुकलो लीदो है, असो थोड़ी ना कि माने हुकलो नी लीदो कदी। हुकलो ही हुकलो लीदो माने तो, यही काम चाल रियो माके तो 2 महीना वई गया। अरे दादा, हुकलो तो बार 15 दिन में आयो रे सबके, 2 महीना क्या वई गया तो हुकलो लेता रहता है? तने और को लियो होगा, बड़ा बड़ा डाखरा लिया होगा, देखी ले यहाँ, बारीक, बिल्कुल आटा री को हुकलो है, भैंसा के आमे राख्या, भैंसा साटी जागा। अरे, अणमें आटो नाटो कई मलावा की जरूरत कोनी है। अरे, नगावलो भैंसा बरसिंग खावे जो खागा अणे। अरे, प्रभुलाल जी, 2 महीना वई गया है मी, धना को भी बगदो माने लियो है। ये थाके गांव का मांगूलाल जी कोनी, वणा मांगूलाल जी को माने कम से कम पांच ट्राली हुकलो लीदो है। सब 2000 रुपया ट्राली में भरी रहा दादा, असो कई करो। अरे, हुकला की कमी थोड़ी ना पड़ी गई, गऊं ही गऊं है तो, घणा गऊं भी आयल तो, यूं मत हमजो के हुकलो थाके ही है, सबके हुकलो एलके तो। अरे, वा सब छोड़ दू तो, यूं बता दो, हुकला कतरी रुपया देगा? तने तो पूरी जगह हुकलो लियो, मैं मालूम है, मारे इन ढेर का कतरी रुपया देगा, यूं बता दो तो। अरे दादा, अणी ढेर का तो 4000 रुपया दी दूं हम, दो ट्राली हुकलो भरी जागा, अणी हिसाब ती बोली रो हूँ। और ज्यादा वेगा तो 1000-500 रुपया और दई दांगा। ए, 6000 रुपया थी 1 रुपयो कम नी लूंगा मु। थारे जमे तो ठीक, नी जमे तो वाह। अरे प्रभुलाल जी, जमाना गया 6000 का। अरे 2000 रुपया ट्राली में लूंगा मु तो, सोड़ूंगा कोनी हुकलो। ले रे जमपत आवा दे, ट्राली पास में आवा दे। अरे प्रभुलाल जी, आगे ही जाओ, थाके ट्राली अड़ी जागा पासे। ले रे जमपत आवा दे, पास में आवा दे धीरे धीरे। अरे गट्टू, पेला आपणे खुटाव तो दे हुकलो। अरे वैसे ही थोड़ी गयो कई, मारे जमी नी रियो भाव यो। 6000 ती 1 रुपयो कम नी दूं। मने पाल वादरी रे एक समटी हुकलो अगड़न दियो, मने देखी लेनी से पाल। कटगारा में हुकलो नी वेवा दियो मने। अरे मु तो नी दूं हुकलो, 4000 में नी पटे मारे। अरे प्रभुलाल जी, हर में आई जाओ, ट्राली अड़ी जागा थाके। अरे प्रभुलाल जी, थी को तो मी भरनी शुरू करा अबे। अरे 4000 कई महंगा कोनी थाके, थी आपणा वारा आनी भले, मने ट्राली थाका ती वना पुसे मंगाई ली। देख गट्टू, 4000 तो महंगा पड़े ने, थू थारी ना मारी, आपणो वारो आदमी है, 5000 रुपया में यो ढेर थोक दियो, भर तू तो अबे। अरे भले तीन ट्राली वो ना, भले दो ट्राली वो। अरे गट्टू दादा, 500 रुपया भरवा का भी घणा देना गेड़ी। अरे भरई भी अणा में ज रेगा या। आपी वे दपोरी वार में हुकलो भरांगा, सब आपणे जागो टई जागा। ए नाना ट्रैक्टर वारा, कई पेली बार हुकलो भरवा आयो कई? जण को हुकलो रे वण के कई काम, थी भले भरो के भले यहीं भैंसा बांधी ने खवाड़ो। ना, ना, पया नी काटवा दूं हूं। 5000 रुपया पूरा लूंगा, एक सारने कम नी लूंगा मैं तो। अरे काको सा, 500 रुपया नी दो तो कम से कम कसोरी समोसा का पया तो देना पड़ेगा, 100 रुपया। अरे गट्टू, एक सारने नी दूंगा हूँ, 5000 रुपया गण ने भर थारे हुकलो। अरे प्रभुलाल जी, आमनो मत करो, ई लो 5000 रुपया गणी रो हूँ। ले रे भाई जमपत, सब जणा बुला ट्राली भरवा वारा ने।